Здесь келеди, да? Мине, ногайлар йыйналган. Встреча Альберт Батыргазиевка. Дагестанская земля встречает своего героя. Российский боксёр, мастер спорта международного класса, четырёхкратный чемпион России, олимпийский чемпион 32-х летних Олимпийских игр в Токио Альберт Батыргазиев! И ваши бурные аплодисменты нашему Альберту! Вот так тебя встречает аэропорт на дагестанской земле. Ну что, поверь мне, это малая толика людей, которые прорвались сегодня в аэропорт. А там, за пределами аэропорта, их сотни, тысячи, которые ждут твоего возвращения домой, в твой родовой аул, Геметюбе! Ну а сейчас я прошу, пожалуйста, освободите, пожалуйста, площадку, поскольку сейчас пойдут приветствия от официальных лиц. Я очень прошу, освободите, пожалуйста, площадку. Очень рад вас всех видеть. Спасибо огромное за ваше внимание, за то, что кому удалось быть здесь, я всё понимаю. Кому не удалось, ничего страшного, у каждого свои дела, своя работа. Я знаю, что очень много людей болели, переживали и радуются. Я очень рад, что моя победа объединила очень много людей, не только Дагестан, не только Россию, всех достойных, всех достойным братьям. Ещё раз ассаламу алейкум. Пусть будет наше братство ради Всевышнего. Я хочу, чтобы весь мир объединился. Ещё раз повторюсь, проявить доброту — это не слабость. Давайте будем добрее друг к другу. Хочешь идти далеко, иди один, как говорится. Хочешь идти быстро, иди один, как говорится. Хочешь идти далеко, идите вместе. Кто собирается идти далеко, приглашаю всех. Мы будем идти очень-очень далеко. Это только начало. Всем спасибо. Мы рады, от лица родственного, дружественного туркменского народа со Ставрополья приехали поздравить вас. Альберт, мы тебе желаем удачи и новых-новых успехов. Альберт, Астраханская область, несмотря на сотни километров, приехали сегодня поприветствовать и встретить тебя. Ассаламу алейкум, джамаат. Сегодня, в этот замечательный день, когда мы празднуем нашего олимпийского чемпиона Альберта Батыргазиева, Астраханская область также присоединяется к этому спортивному, народному, объединяющему празднику. И более того, сегодня День физкультурника, праздник спорта. Также хотел бы я Альберта поздравить с присвоением спортивного звания «Заслуженный мастер спорта России». Это одно из самых высоких званий. Более того, спорт объединяет. Альберт объединяет. Спасибо, спасибо за отличные слова. Ногайцы из Чечни приветствуют нашего Альберта и просят слова. А затем я хочу представить слово человеку, который специально приехал из Москвы поздравить тебя, Альберт. Ассаламу алейкум, Дагестан и гости Дагестана. Альберт, салам алейкум. Ногайлар Шелковского района Чеченской Республики приветствует нашего героя Альберта. Ассаламу алейкум. Ногайлар, алдыга! Альберт, полный вперёд. Это не первая медаль. Алла берсе, это первая медаль. Алла берсе, не последняя медаль. А так поддержка будет всегда. Сав бол. Президент Федерации бокса Республики Дагестан Аллахвердиев Хабиб Мевлидинович. Салам алейкум. Салам алейкум, джамаат. Ногайский народ, я вас искренне, от всей души поздравляю. На самом деле сегодня Альберт поднял вас до самого космоса. Поэтому я очень рад, и я желаю вам, чтобы он на следующей Олимпиаде тоже завоевал ещё одну золотую медаль. И хочу поблагодарить его, так как он, хочешь не хочешь, он всё равно представляет наш любимый край. Так что поздравляю всех нас. Специально встретить Альберта из Москвы приехал заместитель муфтия города Москвы Рашид Аказиев. Ассаламу алейкум, дагестанцы. Ассаламу алейкум, ногайлар. Когда Альберт победил 5 августа, мы вышли на Красную площадь с транспарантом с именем Альберта. Мы все радовались, мы читали дуа за нашего Альберта. Иншаллах, мы ждём Альберта в Москве. Аллах берсе, мы сделаем ему подарок, который его не разочарует. Иншаллах. Альберт чемпион, Аллаху Акбар. Вице-президент фонда имени имама Шамиля Казакбиев Таулу Абуталибович спешит поздравить нашего чемпиона. Салам алейкум. Наступают какие времена! Ногайцы становятся вице-президентом фонда Шамиля. Все до этого, дорогой мой, считали, Шамиль только аварец, приватизируемый моими друзьями. Вот Аллах как, вот тебе повезло, сегодня получил ты высокую награду от души. Но у тебя ждёт ни у кого который нет награды, иншаллах. Ты будешь героем Дагестана. Такого понятия нету. Дагестан есть народные герои. Я уважаю тебя, люблю. Столько я стоял. Я сегодня самый счастливый человек. Я представляю Бабаюртский район. Я представляю ногайский народ. Я строил, я финансировал всех по спорту. Они шли. А вот такого, как ты, я ждал столько лет. Будь счастлив. Пусть Аллах Таала обрадует вас за ваши благие дела, за то, что вы радуете людей. Пусть Аллах обрадует вас. Дорогие друзья, мне говорят, что Альберта ждут в Белом доме, его ждёт Меликов на встрече, но я не могу не дать слово человеку, который воспитал нашего Альберта. Это его отец, Батыргазиев Ханбулат Гаджибулатович. Салам алейкум, дагестанцы. Салам алейкум, ногай халкым. Очень рад сегодня, что встречаете моего сына, что поделили со мной эту огромную радость. Благодарю, коьп сав болынъыз баьринъиз де. Сав бол, сен оьзинъ уьйкен. Сав бол, сиз сав болынъыз. Обними отца, обними героя. Сегодня у нас все происходит спонтанно, но, наверное, так и должно быть, потому что мы встречаем такого человека. У нас нет с вами такого опыта, но мне кажется, все это просто здорово и по традиции. Всем огромное спасибо. Я повторюсь ещё раз. Терпение — это наше оружие. Не беспокойтесь, меня хватит на вас всех. Это дело времени. Спасибо. Альберт чемпион! Альберт чемпион! Ассаламу алейкум. Запечатли. По-любому. Автомат ата, машин коьп. Пробку создали, ана алды бетте КамАЗлар тур. Дайым да шуьйтип йыйналайык. Шондай да байрам уьйкен буьгуьн Альберт бизге аькелди. Альберт, Алла разы болсын сага. Аминь. Альберт, 2021 год — это очень знаменательная дата для нашего народа. Таких дат давно в нашем народе не было, поэтому 21-й год, он вошёл в историю. По воле Всевышнего, по его предопределению, причиной этого стал братишка. Алла разы болсын, Алла йол берсин, Алла коьмекши болсын сага. Биз, ногайлар, келдик Шелковской районда сени сыйлап, сага буьйтип бираз савгат этип, тебе вот этот вот подарок хотели вручить, брат. Братишка, мы старались, пытались тебе угодить, Альберт. Это Зульфикар, меч, как у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Альберт, ногай тамга да бар, сенинъ казан кулагынъ да бар. Иншалла. Машалла. Ещё, короче, давай. Опа. Ну, давай, потом. Второй подарок Мурат Айдар потом. Второй подарок, Альберт, это тебе. Второй подарок. Хотели бы поблагодарить твоего тренера. В любом случае, тренер, мы здесь многие, наверное, от спорта недалеки, но мы знаем, что тренер — это второй отец. Тренер сделал из тебя, поэтому от ногайцев всех Шелковского района Чеченской Республики не можно не подчеркивать. От ногайцев с благодарностью спасибо за олимпийского чемпиона. Ногай эркинлик, келинъиз Геметюбеге конакка любой заман. Бисмилласы широкий бывает, ногайдынъ юреги йимик. Ногайлар, алга! Ассаламу алейкум. Алга, бизим халклар. Мине шу кепте биз отмечаем. Не проезжайте, по федеральной трассе проезжайте, каждый заезжайте к нам. Празднуем олимпийского чемпиона Альберта Батыргазиева национальным блюдом. Коьрлеме. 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 Оригинальным. Вот так геметюбинцы готовят ногайское блюдо, национальное блюдо. Вот отмечаем, коьрлеме. Праздник победы нашего брата Альберта. Готовим коьрлеме. Вот так оно готовится. Национальное блюдо. Иншаллах, чтоб ещё больше побед было у него. Каждую Олимпиаду, чтобы вот так. Да, радовал нас. Радовал нас. Коьрлеме, чтоб мы тоже попробовали. Ага, о, чё-то. Надо бираз этип турып. Вот она, национальное блюдо. Коьрлеме. Шыгарасынъ. Аьруьв, аьруьв. Баракат. Бери, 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 бери. Кене 10 000 аьдем оьтти мына. Баракат етеди баьрине де. А, тема, да? Вот это я понимаю. Какой цвет? Бек яхшы шу. А, запечатлим, говорю. А, коьрлеме, да? Вот это. Бол, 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 бол. Ашадынъыз ба? Села Геметюбе, очень важному и главному человеку, который приложил немало усилий в организации всего этого концерта. Я знаю, что он и ночами не спал, обзванивал. Он, наверное, и устал, я его не вижу, и хочу его пригласить. Это наш Кураш Хайдарович. Огромное ему спасибо. Кураш Хайдарович, вам слово, а также вместе с ним я приглашаю на эту сцену для поздравления и для приветствия главу Сулака Бадурдина Алиева. Просим вас подняться на сцену. А также, друзья, у нас очень много сегодня почётных гостей. Также я приглашаю на эту сцену уроженца селения Геметюбе Бабаюртовского района Республики Дагестан, президента Федерации армейского рукопашного боя Астраханской области, главный тренер сборной команды Федеральной таможенной службы России, главный тренер сборной команды Всем достойным братьям ассаламу алейкум. Наше братство ради Всевышнего Аллаха. Неважно, кто откуда, моя победа объединит всех братьев. Весь тюркский мир, весь исламский мир. Салам алейкум. Алейкум салам, амин, амин. Сизге. Мынав сизге, что воспитали достойного сына ногайского народа, бек суьйиндирди бизди, чётко. Альберт, бу сенинъ тренеринъ. Сав болсын, орала. От нас, от братьев-ногайцев. Запечатли. Альберт Батыргазиевти эм савлай ногай халкымды кутлайман Альберттинъ олимпийский чемпионы болганы ман. Салам алейкум. Мен Низаметдин Демирез, Норвегиядан, Норвегия ногайларыннан сизлерге уьйкен салам айтаман. Буьгуьн суьйинишли бир хабар алдык. Токио Олимпиада ойынларында 57 кило боксёрымыз, атындай батыр Альберт Батыргазиев, Дагестан Кеметоьбе авылыннан, бизлерди гурурландырды, ногайларды джогары коьтерди. Альберт, биз сага разылыгымызды билдиремиз. Альберттинъ ашкан бу джолда, иншалла, ногай джасларымыз, ногай балаларымыз джуьруьр. Ногайларды тагы коьп куьезлендирир, бизди йогары коьтерир, иншалла. Биз ногайлар боларак, иншалла, о джасларымызга, Альберттей джасларымызга дестек болмамыз керек. Иншалла, илериде тагы уьйкен башарыларга имза атмак амажы ила, иншалла. Херкеске уьйкен селамлар айтаман. Салам алейкум. Салам алейкум, джамагат. Холланда Роттердамнан херкеске салам. Альбертти кутлайман. Шампион Альберт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, ногай халкым. Бу буьйик байрамда кутлайман ногай халкымды. Альберт йигитимизди кутлайман. Уьйкен, уьйкен бизим суьйимлимизди. Сав болсын, коьп сав болсын, Алла разы болсын. Туьркиядан 86 миллион туьрктен, 3 миллион ногайдан уьйкен салам айтамыз сизге. Сав бол, бар бол. Алла разы болсын сенден. Альберт алдыга, ассаламу алейкум. Альберт шампион. Селам алейкум. Туьркияда бу куьнлер кыйын озады, ашувлы озады. Орманлар, тереклер, агашлар янады. Куьрсинли озган бу куьнлерде янган бавырымызга сув сепкен бир кутлы, бир суьйинишли, бир куванышлы, бир оьктемли хабар алдык. Ногай ясымыз Альберт Батыргазиев Токиодагы олимпиятларда шампион болды. Эльхамдулиллях, çok şükür. Ата-анасыны оны баьтир деп оьстиргенлери уьшин ак юректен кутлаймыз. Алла разы болсын. Разылык билдиремиз. Ювыкларыны, сав ногайларды кутлаймыз. Баьтир мырзамызга, баалы спортшымызга буннан сонъраки яшавында тагы да бир неше оьктемли, етимисли, наьсипли ислерди, дережелерди йораймыз. Алладан йораймыз, иншалла. Йолы ашык болсын. Юмырыгынъ оьткир болсын, ниетинъ туьзуьв болсын. Сав бол, олимпийский чемпион Альберт Батыргазиев. Ногайлар алдыга. Нефтекумская, Левокумская, Ставропольский край, Ногай шоьл. Selamünaleyküm tüm баьри ногайыма. Bugün эситтим, Albert Tokyo'da olimpiya şampiyonu oldu. Pek mutluyuz, pek куванджык, pek суьйиндик. Şampiyon Albert. Альберт чемпион! Альберт чемпион! Альберт чемпион! Ассаламу алейкум, ямагат. Альберт, поздравляем тебя на фоне Красной площади. Альберт чемпион! Альберт чемпион! Альберт чемпион! Сом билекли йигитлер мен белгили, бу оьмирде сен баьтири ногайдынъ, деп юремиз бас коьтерип оьктемли. Куванышым коькирекке сыймайды, оьктемлик пен мен айтаман атынъды. Енъуьвинъ мен ер дуныяга данъкладынъ тувган элди, ногайынъды, юртынъды. Аьперим деп суьйинемен мен, Альберт, акыйкатлай баьтирисинъ ногайдынъ. Куьндеслерди тизге йыгып сынаста, болымлык пан Олимпти де сен алдынъ. Аьперим, ногайлар! Альберт! Чемпион! Альберт! Чемпион! Наьсип сага йорайым.